Aymara arusat parlt'asita. Jumanakasti nanakaru uñjasinxa, kunjama parlt'asiña aymara arusata. Nanakaxa kullakitaxampi parlt'apxäma, Tatitux lurataynaxa, uka paqallq urupanxa. Nayraqat urupanxa, primer urupanxa, lurataynaxa, jalstayataynaxa ch'ampi. Ukhamarakiwa, Tatituxa, wal pinst'asinxa, jalstayasinxa ch'amakampi urumpixa. Wal ch'ikhin Tatitusti. Jumanakax yatipxasma. Payurun, segundo urupanxa, aka mandilan jiwasanawa, Tatitux lurataynaxa, jalstayatayna, samicha. Jalstayataynawa umampi alaxpachampi. Ukhamarakiwa, Tatitux janiwa uka horasan uraqi lurkataynati. Ukatakixa, uka jawirampi alaxpachampi, Tatitux lurasinxa. Qhipa urupan, kimsa urupan Tatitux luratayna. Uraqixa, uñstayatayna panqaranaka, uñt'axtan uka. Qullinakasaxa panqaran, pastonakasina jiwasaxa. Panqaski ukanak Tatitux uñstayatayna. Qhipar, kullakita Priksi jumanakaru yatatamxa kuns Tatitux luratayna qhipa urupanxa. Aski urukipana, nayaxa jumanakaru ayapxarakimamawa, kunatix, kunsa uñstayatayna, uka uñstayapxamama. Usa, inuqaway rakitayna, kunatixa, jaqsi warawaranaka, kimsti lurawatayna, qhantañapataki uruna. Ukhamaraki, jumanakaru. Chepa de conexión. Otra vez. Miércoles, ay, ¿qué vamos a hacer?